Jeg happy jasan Melem né, Lem. Semengan suba ngidang bujuh nganjuh suir-suir. Pasti tepén durian jatuh né, Lem. Durian jatuh? Maksud cié? Ada tomplok rejekiné. Jeg ngidang gén cai, Ngut, jeg ngidang gén cai, Ngut, jeg ngidang gén cai. Jeg peka aja cai kén urus-urus rejeki, ya. Loh, kan roman muka Melemé kelihatan beda, lebih ceria, lebih bahagia. Pasti ada sesuatu ané ngaé bahagia datang tak terduga. Pokokné, Ngut, jeg tenang kén jani cai, Ngut, jeg pokok jeg tenang cai, Ngut, jeg tenang. Cai pasti bakal cara ngoyong di sampingan pancoran ané matatakan batu. Maksudné maan cipratné. Soalné kaka jani, Ngut, ada proyek baru, Ngut, proyek baru. Proyek baru? Proyek apa, Lem? Yé, jani kan makiré ada pilkada buin, Ngut. Pemilihan bupati dan wakil bupati, kénkén ci. Mén, dari jauh-jauh hari kaka sudah dihubungi, Ngut, oleh seseorang yang akan mau mencalonkan diri dadi bupati. Tur kaka sudah dikasih DP pinaka bukti. Memangné Melem kal ngadep apa? Adi baang DP segala. Ngadep apa? Petan cainé. Cara nak sing nawang kén cai, Ngut, Ngut. Kaka jani kan tawang nekunin spiritual. Kaka suba bersahabat ngajak hal né ilid-ilid, ané silib-silib, tur ané gaib-gaib, kénkén ci. Mén apa hubungné, Lem? Loh, seseorang yang dadi calon bupati, Ngut, sudah pasti sainganné kuat-kuat. Di samping kuat pipisné, ya harus juga kuat mistikné. Makané, Ngut, seseorang yang dadi calon pemimpin, bupati atau gubernur atau pemimpin apa tah, ya harus punya backing orang kuat, orang sakti. Masa, Lem? Da cai buin masa-masa kéto, Ngut, da masa-masa kéto, Ngut. Itu sudah tidak menjadi rahasia umum lagi, Ngut. Yén sing kéto, Ngut, jeg bisa-bisa kekeh jangkeh calon pemimpinné bisa ulung macemplung sebelum bertarung. Atau bisa-bisa juga mapanak bangkung. Enten, kucit, ngencit, pacrit-crit, kecrit-kecrit, keprit-keprit. Da lacuré nasibé sial, Ngut. Oh, bah, bisa-bisa ngandang nyelémpang, kejang-kejang meregang nyawa, ulian kena serangan ané tusing tawang. Makané asal ada pesta demokrasi kéné, Ngut, orang-orang sakti cara kaka kéné modélé, Ngut. Oh. Jeg pasti maan limpangan job besar, Ngut, job besar, job besar. Bumi suba maju, dokter profesor suba tersohor. Masa nu percaya kéné oror-orol? Kan ciri poloné suba semakin érol, molor tur kendor. Ah, kaka jeg kéweh, jeg kéweh ngomong ajak cai, anak poloné sing misi, tur erosi ulian suud operasi. Mén, yén sing misi backing orang sakti kéto, Lem, apakah seseorang sing dadi mencalonkan diri dadi bupati, Lem? Bukan masalah dadi kelawan sing dadi itu, Ngut, bukan masalah itu. Aturan hukumnya dong sing ada. Mén, tapi yén iraga sing lah backing kéto, sementara kompetitor iragané, Ngut, backingné sakti-sakti. Waduh, Ngut, waduh, Ngut, sinah tersungkur, hancur lebur, cita-cita dadi pemimpin harus siap dikubur. Nih, mén orang ané sakti kéto, Lem, apakah harus dibayar, Lem? Loh, zaman jani, Ngut, kan sing ada makan siang yang gratis, yén bahasa kerennya no free lunch. Ya harus dibayar, kan sudah dikasih DP, Ngut. Makané, Ngut, yén ngelah kabisan ilmu antik, ilmu mistik, jani nak dadi anggon ngalih rejeki, ngalih komisi, apang nyak kantong misi berisi. Mén tugas Melem ngudiang dadi backing-backing kéto to, Lem, ngudiang to? Sebagai orang sakti yang sudah dikasih DP segala to ngudiang, tugas to ngudiang. Ya, kan menjaga keselamatan calon itu, Ngut, secara niskala. Kalau-kalau ada yang mau ngutik dengan gangguan ilmu mistik, yang mau mencekik, dan apalagi, Ngut, ada yang berniat untuk mencetik. Mih, jeg resem, eh, serem dadiné, Lem. Da ci mih-mih kéto, Ngut, da ci mih-mih kéto, Ngut. Ci seolah-olah meremehkan asané, Ngut. Kaka bisa juga bekerja secara mistik, Ngut, untuk bisa merubah pemikiran pemilih agar mau memilih calon yang kaka backing. Ento madan ilmu hipnoterapi atau hipnotis. Oh, pang ci nawang, to pang ci nawang, pang ci nawang, pang ci nawang. Ngidang rubah kéto, Lem. Loh, kan suba sakti, éngkén ci. Tapi, Lem, éngkén, asané ada ilmu ané ngidang ngalahang ilmu hipnotis Melem to, Lem. Ilmu apa, Ngut? Ilmu pipis. Ilmu pipis? Maksudné? Yén suba pipisé sakti, Lem, jeg pasti calon ikut sakti. Wiréh masyarakat jani nak liunan demen kén bati. Saén kén janji kén sakti, tapi sing taén mabukti. Wiréh jaman jani nak suba cara langsé, Lem. Langsé éngkén maksud ci to, Ngut? Langséné kan kéto, Lem. Asal lebihan pipisné, galir kerékné. Mén yén bedikan, seketan. Makané jani, Lem, ané ngelah ilmu hipnotis bisa terhipnotis ulian nolih pipis. Contohné, Ngut? Melem. Mikul buntut ci, Ngut. Kaka lédék ci. Kan bukti menjadi saksi, Lem. Melem ane ngelah ilmu sakti, akhirnya Melem terhipnotis ajak pipis. Melem makuli ajak anake ngelah pipis. Jeg nista ja ben cai kesaktian kakane. Jeg makuli, jeg temer tur rendah ja ben cai ilmun kakane. Nenen malu, Lem. Kan lebih luungan asane Melem mencalonkan diri dadi calon bupati bareng, Lem. Beh, duang ci, Ngut, duang ci, Ngut. Jeg taken ja dayan cai tawang kaka. Kaka orin cai jani bareng nyadi calon keto. Cai lantas dadi tim suksesne. Malu-malu suba cai nagih DP ken kaka. Sorry, Ngut, sorry, Ngut. Kaka suba taen kebus. Maksudne, soalne kaka yen dadi calon, kaka sing siap kalah, Ngut. Utang dugas dadi caleg pidan den tonden mabayah. Bah, ternyata Melem mabalik belog tur mundur tolih icang, Lem. Ngudiang belog raosang cai kaka, Ngut? Kan sudah biasa. Yang namanya kompetisi atau pertarungan, Lem, kan mula misi menang kalah to, Lem. Tapi kenyataannya kan semua orang ingin menang, Ngut. Tak seorang pun ingin kalah. Yang menang, ia pasti senang, gembira, bangga, dan bahagia. Dan sebaliknya, Ngut, jika kalah, maka ia pun akan sedih, murung, dan menderita. To ba seken jelas, Ngut. Makane Melem harus siap kalah, siap menang. Bungut sih dadi ngomong keto. Tapi faktane, kan liu calon ane kalah-kalah to masuk rumah sakit jiwa. Ento kan ulian sing siap kalah kengken ci. Ento kan nak mula keto, Lem. Mula keto to? Semua pilihan misi risiko. Jika Melem menang, Melem maan kesempatan untuk membuka mulut Melem lebar-lebar, besar-besar. Maksud caine? Ya, untuk memperbesar-besarkan kemenangan Meleme dengan berbagai cara. Bisa dengan cara syukuran, pesta-pesta, makan-makan gitu misalnya, Lem. Atau ada masih ane dengan cara menggunduli rambutnya, Lem. Atau ada masih dengan cara ngupah joged ngebor. Atau juga bisa dengan ngupah wayang Cenk Blonk supaya prestisnya semakin melejit. Tapi kan wayang Cenk Blonk itu kan bes mahal, Ngut. Sing terjangkau pipis kakane. Dah, ento ja calon pemimpine. Meli uyah mara mudah. Pokoknya saran icang, Lem, jeg bareng jen Melem mendaftarkan diri dadi calon bupati. Orang suba kaka sing siap kalah. Aget kaka dugas kalah pidan sing kanti masuk rumah sakit jiwa engken ci. Lem, icang kan suba sai ngorahang. Dalam permainan politik, semua serba mungkin. Apa pun dapat terjadi dan dapat dimainkan sesuai dengan kepentingan masing-masing. Makane, Melem, kalau tak punya karakter seperti itu, lebih baik Melem diam saja dan jangan ikut-ikutan bermain politik, Lem. Karena ongkosnya pun mahal, Lem. Oh, ngerti ja ci, Ngut, ngerti ja ci, Ngut. Yen dadi backing niskala keto, Lem, apakah sing misi risiko, Lem? Misi. Men apa risikone? Ya, kalau calon yang Melem backing kebetulan menang dalam pemilihan, maka Melem pun bakal maan ciprat untung, Lem. Maksud caine to apa? Orang-orang akan berdecak kagum kén Mélem, maka predikat sakti pun semakin melekat sik Mélemé. Mén? Yan kalah, Lem. Bah, banyak orang akan mencemooh. Ada ngorang tong kosong nyaring bunyinya. Bungut gebuh mula nyangluh. Bungut gén sakti, sing saja mabukti, ulian mata ulap kén bukti bakti. Akhirnya hidup Mélem pun tak punya arti. Mélem pun lantas makamen di sunduk. Apa? Maseselan, cara siap matatu di baong. Engkén, Ngut? Tertunduk malu, membisu dan lesu. Bah! To bakat ramang, Ngut, to bakat ramang. Nyak ya menang, nyak ya kalah caloné. Peduli amat kaka. Yang penting kan DP-né suba bakat borong di kantong. Kan politik ilmu kepentingan. Engkén ci, yang penting pipisé suba bakat emat kaka. Makané, Lem, kata bijak pernah icang dengar, Lem. Apa, Ngut? Hanya dirimu sendirilah yang dapat menolong dirimu dengan sepenuh hati. Orang lain sering setengah hati atau bahkan sering tanpa hati. Cara Mélemé menolong orang ulian olih bati. Ngeri. Dik, sini, Ngut. Kedék ngejek né. Nénen malu, Lem. Icang nak jati-jati éran kén Mélem né, Lem. Éran kénkén maksud ci to, éran kénkén maksud ci to. Ada masih nak nu ngugu Mélem, oh. Ternyata liu masih di gumi ada nak belog-belog, oh. Maksud ciné? Yan sajan Mélem sakti, tur ngelah ilmu hipnotis segala. Mén pidan dadi caleg, kelek-kelek dadi baang awaké kanti kalah. Kayang jani ngelah utang kanti sing mabayah. Dugas ento, Lem, ilmu hipnotisé dija? Kuluk cantuk cai, Ngut. Ngomong cai, cai sing nawang pasang layah.